Ais itu, Yakob suru pange de pung ana dong samua. Dia kasi tau bilang, "Ana dong e, mari ko bosong bakumpul deka-deka sini dolo. Beta mau kasi tau sang bosong satu-satu pung jalan idop di balakang hari. Bagini Yakob pung ana dong. Ruben, lu ni beta pung ana paling tua. Orang paling hormat sang lu. Ma lu pung hati gampang tagoyang, sama ke arus laut yang takuju pi sini, pi sana. Lu su pi tidor deng beta pung bini Bilha, ko bekin kamomos beta pung koi. Andia ko lu pung pangkat kaka jato memang. Simeon deng Lewi, bosong dua satu merek. Bosong dua talalu gampang maen angka kalewang, ko bekin orang dong sangsara. Deng bosong makan gigi baru bunu orang. Andia ko beta sonde mau toe bosong pung omong. Jadi sakarang, beta kutuk bosong pung asarang. Nanti Tuhan kasi talempar kiri kanan bosong pung turunan dong. Ais dong tenga tasiram di mana-mana di tana Israel. Yahuda, lu pung nama pung arti puji. Lu pung kaka adi dong nanti puji sang lu, deng hormat sang lu. Lu ju tendes ame lu pung musu dong, sampe dong sonde bisa angka kapala. Lu sama ke singa laki yang hela badan ko mau pi tidor. Sonde ada yang barani pi korek sang lu. Orang eleng sang lu, deng sonde barani bekin macam-macam. Nanti lu pung turunan dong pegang parenta baiko-baiko, sampe nanti ada satu yang ada pung hak lebe dari samua. Ais bangsa-bangsa dong samua soya deng dengar sang dia. Nanti lu idop sanang-sanang. Lu mau apa sa, ada. Ais lu pung binatang deng kabon pung hasil dong tamba banya sampe tabuang-tabuang. Lu pung makan minum dong ena-ena, sampe sonde tau abis-abis. Sebulon, lu pung tana pusaka paling luas, deng deka laut, sampe babatas deng kota Sidon. Kapal dong datang dari mana-mana, ko buang jangkar deng aman di lu pung pante. Isaskar, lu ni sama ke keledai kuat ma kapala batu. Kalo lu su tidor di tenga jalan na, sapa yang masi bisa paksa kasi bangun sang lu? Ma kalo lu su dapa lia kampong bagus di sabla sana, sonde suru ju, lu su pi. Dan, lu deng lu pung turunan yang nanti putus lu pung suku pung parkara dong deng sonde barat sabla. Lu ni ju lihai, sama ke ular baracon yang ada tidor jaga di pinggir jalan. E Tuhan e, beta doa-doa ko Lu kasi salamat sang botong samua. Gad, nanti parampok dong sarang lu, ma lu bale sarang kasi kala dong. Aser, nanti lu bisa bekin kue mewa-mewa yang enak, ko raja dong datang beli di lu. Naftali, lu ni sama ke rusa mai yang liar, sonde ada orang bisa ator sang lu. Lu ju barana ame ana yang manis-manis. Yusuf, lu sama ke pohon malata yang idop deka mata aer. Lu pung cabang dong malata nae pi tembok tinggi-tinggi. Ada ju orang yang lempar dong pung saki hati sang lu, sama ke musu yang pana sang lu. Ma Tuhan Allah yang beta semba tu bekin kuat lu pung tangan, sampe lu bisa pana balas sang dong. Lu bisa manang sang dong, tagal Tuhan yang tolong sang lu. Memang de pung kuasa hebat batul. Andia ko beta basandar sang Dia, te Dia yang jaga sang beta. Dia ju nanti jaga sang lu, deng kasi berkat dari langit, berkat dari bumi, deng berkat barana ana bam-banya yang sehat-sehat. Gunung dong sonde ilang buang, deng beta pung berkat kasi sang lu ni lebe banya dari gunung-gunung samua. Biar berkat samua ni tapo'a pi sang lu, tagal lu yang paling lebe dari lu pung kaka adi dong samua. Benyamin, lu pung barani sama ke anjing utan lapar. Papagi dia su pi baburu. Kalo malam dia pi babagi yang sisa dong kasi dia pung ana-ana. Lu pung turunan ju hebat bagitu." Bagitu suda Yakob pung ana-ana pung jalan idop di balakang hari. Dong samua tu yang kasi turun 12 suku Israel. Ais ju Yakob minta de pung ana-ana dong janji bilang, "Kalo beta mati, bosong musti pi kubur sang beta di ba'i Abraham pung kubur. Itu kubur ada di goa, badeka deng kampong Makpela deng Mamre di tana Kanaan. Di situ dong kubur kotong pung ba'i Abraham deng nene Sara, papa Isak deng mama Ribka. Jadi bosong ju musti kubur sang beta di situ, di beta pung bini Lea pung sabla." Yakob omong abis bagitu, ju dia mati. Ais Yusuf palo ame de pung papa, ju dia manangis deng dia ciom de pung papa ulang-ulang.